Апрель 17-де Россия Федерациязының Чазааның Даргазы Дмитрий Медведев Тываның Баштыңы Шолбан Кара-оолдуң, Тыва Чазактың 2013 чылдан тура федералдыг яамы, ведомстволарга камгалап турганы, республиканың 2015–2025 чылдарга чедир социал-экономиктиг хөгжүлдезинче угланган хемчеглерниң планынга адын салган, чогуур айтыышкыннарны берген. Россия Федерациязының Чазааның Даргазы Дмитрий Медведевтиң адын салган чугула саң-хөө документизинде бир-ле дугаарында 156 миллиард 944,4 миллион рубль өртектиг Элегес — Кызыл — Курагино демир-орук тудуу кирген. Россияның Чазаа Тываның социал-экономиктиг хөгжүлдезиниң локомотиви болур улуг төлевилелди 2015 чылдан 2019 чылга чедир хууда инвесторларны хаара тудуп тургаш, боттандырарын тодаргайы-биле айыткан. Бистиң сайзыралывыс дээрге-ле бир-ле дугаарында республикавыстың орук айтырыы, эргилде айтырыы. Ынчангаштың мында бо документиде болза демир-оруктуң бадыткалы кээп турар. Билдиңер-ле, ол ам чамдыкта дедир-дедирлер талазы болза чугаалажып турар чоп, бо-даа демир-орук ам туттунмас-тыр, канчавас-тыр деп. Боттарывыс ам чүгле бак талаже болдунмас дээр бис, шынап-ла болдунмас болур. А бо документиниң бадыткалы-биле ап кээр чүве болза, ийе, шынап-ла, бистиң бир улуг регионувус Республика Тывага болза демир-орукту тудар болза эки-дир, ооң түңү болза 156 миллиард акша-дыр. Ынчангаш ол акшаны болза ынаар киирер болза эки-дир деп, Россияның Чазаа ону документиге бадыткап чугаалап каарга-ла, мен бодаарымга, ол база дыка улуг базым. Ол ышкаш планче республиканың транспорт биле аргыжылга айтырыгларындан 1 миллиард рубльден хөй акшаландырыышкынныг Кызылдың аэропорт комплексиниң чаартылгазы деп улуг төлевилелди боттандырарынга көрдүнген. Кызылда дузалал электри станцияларының база 220 киловольт күчүлүг Шушенское — Туран — Кызыл электри шугумунуң тудуу хемчеглерниң планынче киирдинген. Электри четкизиниң чаартылгазындан аңгыда чаа шагның удазынныг чиик өртектиг интернет шугумун Тываның 13 чуртталга черлеринге киирери планнаттынган. Мен бодап кээримге, черле Тыва чуртувустуң сайзыралынга, тыва чонувустуң өг-бүлелериниң, кижи бүрүзүнүң черле ажыл-байдалынга болгаш чуртталгазынга бо документиниң болза салдары черле улуг боор деп бодаар мен. Чүге дээрге Тывавыстың сайзыралы бо хүнде улуг шаптараазыннарга таваржып турар чүвениң кол утказы дээрге-ле мында көргүстүнген айтырыгларның чедир шиитпирлеттинмейн турганы-биле улуг шимчээшкин болбайн турган деп мен шын билип чоруур кижи мен. Мээң бодумнуң-даа ажыл-агыйым-биле ап кээр чүве болза, ам сөөлгү 7–8 чыл иштинде болза кылган ажылым, бо документ үнүп кээринге улуг күжениишкинни болза кылып турганым, ону ылап-ылап билип алгаштың. Бир-ле дугаарында болза, бистиң Тывавыстың сайзыралы дээрге-ле 21 дугаар векте электри айтырыглар шиитпирлеттинмейн турда, бис канчап сайзырап шыдаар бис, ол билдингир чүве. Ынчангаштың болза бо үеде болза Чадаана Кызылдың аразында безин бо электри шугумун болза ийи талалыг кылып аарывыска-даа, ооң бо Кызылдың подстанцияларын эки байдалче киирип, 4 ажыг миллиард акшаның түңүн ынаар киирбес болза, ол дээрге-ле ана чүгле шугумну демирлер кылып алган ышкаш болуп кээр бис, а электриниң болза күжүн бис албас болур бис. Ынчангаштың болза бо айтырыг мында кирип келгени биске дыка улуг чедиишкин. Тываның шээр, чылгы болгаш иви мал ажыл-агыйларының комплекстиг деткимчезинге 115 миллион хире рубльди үндүрери манаттынып турар. Оон аңгыда Каа-Хем суурда спорт комплексиниң тудуу, Кызылда терапия корпузунуң тудуу болгаш Чадаана хоорайга кожууннар аразында эмнелгениң тудуу федералдыг деткимчени алыры айыттынган. Тываның Баштыңы Шолбан Кара-оол Россия биле Тываның демнежилгезиниң 100 чыл оюнда республикаже ниитизи-биле 6 миллиард рубльден хөй акшаландырыышкынныг инвестицияларны угландырар аргалыг болганын, шак-ла ындыг күштүг идигни Россияның Чазааның шиитпири бээрин демдеглээн. Аразында эң-не кол айтырыг чүү бооп болурул деп чүнү черле чугаалап шыдавазым кончуг, чүге дээрге Чадаанада-даа эмнелгени тудуп аар болзувусса эки, Кызылда-даа бо оңгайып ирип турган терапевтический корпустуң ол 94 чылда тудуп турган тудуун эчизинге чедир кылгаштың кылып аар болзувусса эки, черле аарыг кижилерге база улуг деткимче, дуза, демир-орукту-даа, аэропортту-даа алыр чүве болза, электри-даа айтырыгларын алыр чүве болза, ооң соонда бо спорт комплексиниң-даа болза миллиард ажыг акшаландырыышкынның айтырыын мында бо документиде Сарыг-Септе көргүзүп каан чүве болганда, черле бирээзи боозу эки-дир, а доозу ажырбас манаптар деп чугаалап шыдавазым кончуг. Шуптузу биске дыка херек турган, ынчангаш чедип алганывыс-даа болза меңээ дыка улуг аас-кежик. Тываның 2025 чылга чедир социал-экономиктиг хөгжүлдезиниң дугайында документиге федералдыг эрге-чагырганың бүгү адырлары, Күрүне Думазы биле Федерация Чөвүлели деткимчезин берген. Хемчеглерни 2019 чылга чедир боттандырарын тодарадып айыткан. Бо удаада келир 10 чылдарның дургузунда Тываның экономиказынче ниитизи-биле 170 миллиард рубльден хөй инвестициялыг акшаландырыышкыннарны киирери манаттынып турар.